Harry, hast du wirklich so vill Adapter gekaaft? Zeig emol. Hopp. Wenn die Kamera ausmachst, zeig ich das, ja. Warum? Schämst du dich? Jetzt geht's auf die Fresse. Achtung. Der Harry hat uns jetzt grad wichtiges Zeug, wichtiges Equipment für die bevorstehende England-Tour, On the Road, Feinripp on the Road, hat er uns mitgebracht hier so. Das ist auch unglaublich eigentlich, ne? Was ist das eigentlich? Guck mal, das ist, wenn die Engländer, das sind so Type. Wenn man was schön locker machen könnt, also so, ne, was in Deutschland so einen Designpreis gewinnen wird, ne? Ja. Wege Leichtigkeit und extra fragiles Zeug und Material und so, dann nehmen die Engländer, fräsen es aus dem Block Stahl einfach so raus. Oder Diamant oder ich weiß es auch nicht, aber das ist halt gleich alles Heavy Duty. Schon krass, gell? Guck dir mal britische Autos an zum Beispiel. Kein Mensch kann se fahren und kein Mensch kann se jemals auf der Hebebühn oder sowas drauf. Das kracht alles zusammen in Deutschland. Das ist extra alles Heavy Duty, so wie die Rockmusik auch. Und deswege bringen wir jetzt mal ein bissel Leichtigkeit auf die Insel. Pfälzer Leichtigkeit. Pälzer Steckdose. Pälzer Steck... Wir bringen Pälzer Steckdose mit. Moment. Was? Hä? Oder soll man Schwademage mitbringen? Ja, ist egal. Schwademage wahrscheinlich. Pälzer Schwademage. Ja, und fer wie viel hat der Harry jetzt mitgebracht von der Ding? Der Harry hat sich halt gedacht, wenn mir schon mal dort sind, also die, ich meine, mir sind wirklich, es ist fast wie ein Urlaub, ja. Also mir sind ja ewig. Wie lang sind mir da? Zwei Nächte, ne? Ja. Weil. Anderthalb vielleicht. Eineinhalb. Ja, ja. Und was fang ich dann mit einem Adapter an? Weil ich will ja schließlich mein Handy laden und ich will ja schließlich noch ganz viel Sache halt laden. Und dann hat der Harry sich gedacht, na, ist das scheiße, einen Dreierstecker noch mitzunehmen oder so. Nemme mer doch gleich 20 Adapter mit. Alex, zieh mal kurz die Brill auf, bitte. Ganz kurz, bitte. Macht er schon wieder Videos? Ja, mach mal ganz kurz, zieh mal deine Brille auf. Alex, warum gucksch du durch die Scheib? Komm doch nein. Ja. Jetzt auch, das war der Weihnachtswitz, ne? Jetzt hier ist die Situation. Was hast du denn so? Und übrigens zur Erinnerung, wir haben neues Merchandise. Kaufen Sie Müllsäcke, auch zu verwenden als Beanie. Ja, geil. Mit, und als was noch? Als Feng Shui-Sack. Als Bikini. Als Bikini. Da kannst du die Möpse da durch. Als Feng Shui. Erklär mal. Kannst schön von dem so. Wuhu! Erklär mal Feng Shui-Sack. Feng Shui-Sack, das ist ein Feng Shui-Sack. Ja, alles rein, was nervt, ne? Und genau. Zack, Feng Shui. Fertig. Feng Shui! Das ist, ja, ist doch geil, oder? Das ist meine Idee. Wie viel, wie viel Säck hast denn du da in der Hand, Hanno? Weißt du, wie es bei mir aussieht? Ich brauch fünf Feng Shui-Säcke. Ich grad sagen. Dass das Klo in Ordnung ist. Das Haus wird aufgeräumt. Jetzt weeß ich, warum wir regelmäßig Zeich kaufen müssen. Weil, mir denk, ich sag immer de Leit, ey, mir verkaufen so viel, aber so viel ist es gar nicht. Wir verkaafen nix. Wir verkaafen nix. Die nemmen alles selber wieder. Mein Bruder hat gesagt, er hätte die Idee für uns. Ja, was? Wirklich, der Verkaufsschlager wären Socken. Socke? Ja, und als ich dann ein bissel näher nachgefragt hab, wie er auf Socke kommt, hat er gemeint, er hätte jetzt alles von Feinripp, aber Socke halt noch nicht. Und er bräucht halt ein paar neue Socke. Und es wär einfach jetzt langsam Zeit. Guck mal, Feinripp Socke. Ja, ich glaub, ich wüsste noch jemand, der Socken-Endorsement. Ja, Shorts. Statt Calvin Klein, Feinripp. Auf Shorts Feinripp drauf. Hätte man machen. Ey, das wär doch der Hammer. Soll ich dir mal mei Socke zeigen? Also ich bin den ganzen Tag schon unterwegs. Ich hab mir schon überlegt. Bin mal, ich weiß nicht, was ich jetzt sagen soll. Soll ich das zeigen? Nee. Ich zeig das. Nee, bitte. Wirklich. Soll ich dir zeigen? Ich zeig dir jetzt mal meine Socke, was mir passiert ist. Ah! Und da guckt ja die Kartoffel raus! Aber wie? Guck dir das mal an! Mir ist die komplette Socke aufgerissen. Jetzt mal ohne Scheiß. Alter, nee. Doch. Weißt du, wie das heißt? Offene Füße.